सब मजा में? तमारे आज उज्जैन जिला नी बोली सुनाई दूं मैं तमारे। तमारे सब सुनी मेली है, है ने? जैसे मारे पे घणा लोग कमेंट कर रहा है कि यार, तम कां रो यार, देखो यार, मैं तो एमपी में रहूं यार, राजस्थान में से ने सब दूर कमेंट आई थी मारे पे यार, कि यार, तम कां रो दादा यार, हम तो यार, आज एमपी में रहा यार दादा, एमपी, उज्जैन जिला में मेरे भाई ने आवा, ने ठोच कणा काई जवाई जाए, दादा मानी जाजो। घर में बैठा रहो, निकलो ज मत। सर, टापरा वेचे जाएगा, कई सार कई नहीं मिलेगा। ने लोगा पियर बैठी नहीं, उन्होंने वहां देवा तो उन्होंने कही तो के यार थोड़ी वहां की वहां धक्की बैठा हो। हाँ, ना टापरा में सही रहा लोगा का। हाँ, इन्हान घरे जाओ रे। हमारे एमपी में काई है, उज्जैन जिलो है, उज्जैन जिला नी बोली रे, एतरी एतरी रुपाली लागे भगवान ने ठोस कण काई वेचा हमारा मुता ने। तमार तो कई इन्हान घरे शाम को जाओ इन्हान घरे, ए, थोड़ी चाय ले आजो, पाणी ले आजो, और हमारा मुता ना देखो दे, कहाँ थोड़ी बेनो दूध निकाल दियो। अरे बाप रे, हमारे तो टापरा वेचे जाए यार। हैं? अबे हमारे भी सुनो के उज्जैन जिला में इंदर पटेल दा भी है, देखा, वी भी वीडियो बनाया यार, ने विना में मारो डायलॉग भी लियो तो वो टापरा वेचवा तो यार, वो दादा, तमारे राम राम ने बहुत धन्यवाद, हमारे डायलॉग तमारे लियो, ठीक है, हम भी वीडियो बनाई ला, थोड़ा थोड़ा हमारे पे बनी जाए वीडियो, तो हमारे कदी वीडियो तमारे मिले तो तमारे, हमारी तो नारायण खारोल की तरफ ती राम राम। हम टिकटॉक पे भी वीडियो बनावा, हम टिकटॉक पे वीडियो बनावा ने, लाइक ऐप पे बनावा ने, हेलो ऐप पे भी बनावा, तो तम अगर सपोर्ट करो तो कर दीजो यार दादा यार, भगवान का मार्ग कई करनो और कई भाई रू भाई। ओ भगवान, लोग कही रहा के काई तम मांडो वइयो, मैं तो दादा मांडो वइयो आपणो। कौन कही दो आपणो मांडो नहीं? कई वइयो, झूठ बोलवा, झूठ बोले पाप में पड़े। है ने? झूठ बोलो, झट मत बोलो, फटाफट मत बोलो। भगवान का वा दादा मांडा वइया है, ये सब रोना वोना सब वइया भगवान का वा। मु तो न्यू कही दो भगवान का के कणे कणे मांडा की याद आई अब। भगवान का बिना। फेसबुक पे जाऊं तो एनिवर्सरी ने, मतलब, सबकी शादी की सालगिरह जा रही, तो इना समाज में, इना महीने जो हुई थी सब